Indinde hane nao. Moceere buchiche beche shafro phiraabo shona degeto bi tunemmoch konjo geda shuune beto tunoon Bongi University archita. Shishonde dubbiye genno nallafo gurmashona ibaare mooshe koore keto 2017 yoochi gurmashe noochi gallame dagge shuunoon kottita. Gujje ministereno Dokter Abiy Ahmed ibaare taatenaochi koce guttene maay shafre injooch qoodiyooch wata gate tiqqe koce yaabechinaona iya teetoone minao haanachich no yeche taanenaoche indinde naona. Diggo waama, diggona beetote, ooget Kafi Televizhiino dabbechinao. Dabbe beeto mootish beeto Kafi Televizhiino kocochine saato beda hayno chaqdaton haanoon yaabona. Balacho Belay gongeddem taane, gallame gotnaba. Handi sheqonaano beggem haano bashemmona. Moceere buchiche beche shafro phiraabo shona degeto bi tunemmoch konjo geda shuune beto tunoon Bongi University archita. University abe keyona dashi Afrike toki bemi science ogette beeta taatecho tuniyan kocona tooki ibaariyona Kafi guudo shaddi xuggoch buchichoon qodta. Ebiyo hixana uuche humo dambe bunoona wodde gaacheche buchichenao tunemmona ebino 180 gochi qeechinao gaachecho boono tuno gettata. Taamiraat Haylich dakko beeta. Gujje ministereno Dokter Abiy Ahmedichi shallige timona 2011 natoche kottit moceere buchiche beche shuuraro kupphita dabbi beete. Ebin xephiyona Bongi University osiriya gete taatecho tuniyaani kocona ibaariyona Kaf guudo Bixxi dubbiyo shaddi xuggoch moceere buchiche beche shafroon gawaatite. Ebi buchiche beche gooroch dane yibbaatoon geddit Kaf guude hille qeejechinona gamiye yaabe wulleno doono Demmellash Nugus Kaf maccochi amittine malleto tunet bunoon ogshoono tuneba xurittinoona uumiyoch konjo imash huune beto tunoon gettitone. Phiraabo shona deget shuuno bune yeyona yeyittinoon xiishiyoch ooge henecho tunetoch ebin tooco shakkiyoch Bongi Universityna ibaariyona shuune beto tunoon gettitone. Ebino guude bune qero 210 hektaaroch bishagoon gettichi yeyittine ogsho daakki be womono malletetone. Waama diggona waatote muwachon beshit Bixxi dubbiye inde qeejjech doono Daagimawi Maami e projekto dubbiyoch shaddi xuggoch 180 gochi qeyach gennenaun ikonomina gaachecho tuniyoch barbare uumiye shuunenaun gawaati beto bi tunoon gettichi ebiyo gennenauchi qoodiyona ikonomi gaachittinoon xiishiyoch giibet qiicoon deggimmone itone. Pirojekte ibaariyech doono Alemu Tesfay Bixxi dubbiyo shaddi xuggoch gochi qeyach gennenaun gaachecho tuniyoch pirojekton qeci shuurare betinaw boono tunoon malletetone. Pirojektechi inde shalligo gochi qeyach gennenaoch ikke budoch xayeet goyenaun uumiyo hakkeyon archiyona barbare uumiye shuunenauna qooda yecho tunona gaachittinoon boono xiishiyemmoch hakkiyochiye itone. Bongi Universitych bune saayinse phiraabo shechinona pirojekte boyyech matteet doktereno Warqu Alem boqodona pirojekto keejje shalligenaun xephiyona shuuraare bet pirojekto tunoon biriichi eboshiyo gochi qeyach gennenaun kupphiyo, giisheche budoch xayeet goyenaun uumiyona gaachecho boono tunemmona kaarbono kema gamiyon boono danemmoch tuniyochiye itone. Ebi degoon danet gochi qeyach gennenao daggoche no yibbaatitinaw boono immit qoyitoona pirojekto immit degoyich galletoon giddichi shiime yeshona gaawe daqqoch bedoch kupphe shuunemminaw boono tunoon gettiteete. Ela Yeerittoch mbe itto yilleto mina shuuna beeto noone. No gaaco danemmo, no shuuno tamarkemmo, nooch no maayemmo. Ittore bisoomona no xaqqamiyemmoch ando shuuneetoommo no beeto. No shuuna beetoomona wotta ittoshiyo Yeeri ittoshin aalliya ittore gibe degona xaqqameye ittoshino no galletemmoch gibe no geddaqqa no shuuna beeto. No shuuna beetoomona ittore beena no gaaco danemmoch, no bushooch gaaco no immemmoch, no bushooch wocho no immemmoch ando ittoshin galletan no beeto. Ellaroon shii maare shociire tookkire kotakkotere no bushishoon gedire no geenaon gedire hoiyanoon shubbona maanjaanone kichi bane emmi mulloone nooch beeto, nooch illa nooch waato no yixoon baddi gudi yaye beeto shalligoone nooch beeto. Ta gallato boonoshini gallata ba, boonoshichi gaawa ba ta gallato tani holla ta indella taachi wojja chane wojjommi ta taatochi gallato naado beda. Ebine taachi beeti shalligo. Bargi hoano bashemmona hepatitis B getteet qame biyoon wushoche qaawem shiche qanne gedo qaawemmo tunoon Bongi Gebre Tsadik Shawi kicce hospitalo shalligichta. Agete maccoche 2 biliyoon beddim ashenao ebi biyona miixeto tunona gutte balla aacha shabatta beddimina wotta ogichi beetnao tuno malletata. Bi amittinona wushe katton beqimona hospitaloch doktor Tashale Indalna yibbaatiyona no shunaye Biruktaawit Birhaan qannayta hano beete dabbotoon. Agete daqqona 2 biliyoone beddim asho iwe qoppechinawo ceegona hepatitis B getteet biyona miixe beto tunemmona 257 miliyoone beddim ashena wota ebi biyona kuppe biye toommoch beetinawo tunoon qihenawo mallete hete. Gebre Tsaadiq Shaawi kicce hospitaale dawwe qoppechino Dokter Teshal hepatitis B gettet biyo agete daqqona indittinona qamme toommoch miixon shakki beetotunon biriton. Ebbiyo ikkowaane barowan damona xureshe moyina'on goge gaachona nallefena'o boono shijje gooroch indewaane beshon hakke itone. Dokter Teshal gettitocha dawwe qoppechino ceegona hepatitis B gettet biyo eenona yaaron bariyaano tunon malletetone. Ebbiyo qeppet agete kuxina'och duwe tottunemmona ebichina bootta battibat eb kitamitoch biyona yechet ashena'o beemonane itone. Nallefena'o ebbiyona yechet kechi ashena'o tookki beemi genjoch biyona yecho hakki beetina'o tunon xiishitone. Hepatitis B gettet biyo qammoch magge haybon shakki beetona qamme shikkiyon dabbihe it doktereno ebicho goori goorona boshiyo qaawihe itone. Eb vayresona yechet ashena'o ane diqqona barena'o an besho hakkimmo tunon tijjitone. Ebbiyo ikke kechi ashi daggoch baach tuniyaanon qamini goore daggoch kitamitoch shacon hakke getono dakkona. Dawwe qoppechino ceegona hepatitis B gettet biyo biyechi beet gooro arichaanona ashi toommoch magge haybon shakki beet biyo tunon Dokter Teshal malletetone. Animon xepit miixon neechiyoch ubbiyona shuuno qaawummo tunon worafe genno nallefo gurmashona ibaariye mooshe beero shalligichita. Beero UNICEF gettet dege imech kocona ibaariyona harichiyon Bongi katamocha imita. Hano noo shunaye Betelehem Mirchone debbottowon. Harichiyoch danet qaabab Gime Tophiye maccena'ochi worafe genno nallefo gurmashena'ona ibaare mooshe beere ulleno genne Gennet Mekuri biritocha maachena'o toommoch shaggi beet haybon uushoyich beerona meet shuunena'o gawate beetotunon biritonem. Beeroch gennena'ochi umiye qoodiyona gaachittinon xiishe dayrektoret dayrekterenona UNICEF fokaaleno doono Efreem Xilahuni boo qoodona gennena'ochi toommoch shaggi beet miixon neecho akkeemo ikke kuxona baach tuniyaan beeta. Ubbiyona ibaariyona tunon shalligichitonem. Ebi afiyaw worafo koce bigitoche kotti nooche shirte guudena'och, oogcha ebi miixim kocena'o toommoch woddono shuunabe shuunena'o beetete. Miixim doyeti shuunena'otta boonoshi oogichi goddaye beeto konin gennona nallefena'onone. Gennona nallefena'ona ebirtoch kono giyachemoch noochi koco deshi dubbiyoch beddaana beete, dubbiyoche kindi xuggoch beddaana, genni maabere kocona, genni ume ibaari kocona boonoshi dabbiyemmona, barota programona dego iche beeti dubbiyena'o beetete, dubbiyena'o noo worafoch awudde dubbiyena'one, 110 xuggena'o beetete, 110 xuggena'och dojjo immi beeti aselxanina'o beetete, xuggocha gedon. Are aselxanina'o 25 ashone boonoshi dojji beeto, ikke xuggoch 100 ashon noo doo daami beeto, በአጠቃላይ 110 xuggoch beet ashena'on ebi doo immano beet dimo beeto. Iiwe beero noona tookki shuun beddiye, iiwe irto nallefena'och tuneba gennena'och shaggi beetoch doyo noona tookki shuun beddiye, doyo amoche geti gaata doye kexoche kuxi kechi beet na'o beetete, wee doye kexoche mach beet bushena'one wodde gizo miixo shaggi beet na'o. Poliso noona tookki shuun beddiye, irto shaggimona irto shakkit ashena'on dabbi, eshochena fiti taqwamato noona tookki shuun beddiyete, firdena'o noona tookki shuun beddiye, ebichi toommochota indittinona shuun beddet noona beetina'o konoshine, hal macce kuxina'ona. Macce kuxo ebin miixim doyet shuunena'o noochina'otoono none boonoshi kichir fi gaata boonoshi beeta baddi irtoch asho giyachemoch gawe kaatto bittinotoch maccena'o noona tookki shuun beddet. Harichon qoodetna'oche no ibbatetna'o boono immit qoytona danet harichona gennena'ochi miixon uushoyich giibet qiiccon degona boono ulittinon keche hone itetem. Ebi af tuushocheti irtoch wee hayboch giibet macce kuxina'on indittinona maacheyo tuneba anaamo arash mittena toyidesh beet na'o eboomi miixo boonoshi toommo shagge, eboshi irtoche kechemmoch shalligo wee digene yeche shuuno tunet qoodoch noo tuushit mooyina'on ariyemmonone, noo wotta ariton baroch arichoch ooge iqqone. Ikke maache bushe bi miixe gaata illa ta gaacache beet kaattu maacco kuxxa. Tanaachi aricho amone ebbetache moch batti bat are bushen bi miixeto tune gaata bin baddi kotiina boyo immone. Doyo kuxxeti ga doyoch bi wottemmona, wotta bi miixit ashon taatona sheerona bi doyire woyemmoch goge shuunona shuuna no geti gaata illa maache busheen miixim kaattoche wochiyone beeti kaattone taabbeto. Danaa beeti mooyo gullina maccuwa ane noona, boonoshichi bushiishena'on giddimona, indena'on giddimona, aroche tiiqqina, wotta ebiye beshiqqi miixiqqi waa beeti mooyo beegaata taatoo an giddimona, taatoo noo toommoch eboom wodda mooyon arichiyona, wotta andona bi giddimmomi doyona, noon dojjona, wotta noono qabbalet dojjon daammiqi barenon shaggimona, Taatoo noni noollo kata talleqqi bi dabbi gaggawa. Xoobo charchiyoch tunem sanedo giddeta biriyoche tam. Shiishonde dubbiye genno nallafo gurmaashona ibaare mooshe koore kexo 27, 28ochi gurmaashena'ochi gallame dagge shuunon kottita. Ebi shaafiroch degallina'ochi kexon hagona dame buusho gawaateta dubbiye taate dane mooshe koore kexoche bi danet qeyon. Habtamu Wolde Silaas dabbi moomon kiddeemon. Showe daqqoona tunaba guude daqqoona iqqaallina'ona amaalli kutina'on gaachona dege shuuno shuune beebi agitotno arche. No guude daqqoona eboommono dubbi dubbiye gattona gallaame geejje shuunena'o gawaate toommocho daneete. Biche ikko Shiishonde dubbiyo tunemmona Waareti Waasha ulle gutte ume guubo choomiixeeti kutina'on kohe kexoche qorqoroch shadde pirogiraamoon kottiye shuunono gawaatite. Shiishonde dubbi ende geejjesh doono Demus Gebre Maariyaami Waareti tugge Waasha ulle gutte ume guuboch danoona choomiixeeti kutina'on kohe kexoche qorqoroch shadde pirogiraamoon kottiye xaa'ocho danetone. Dane gime ibbaato gedditino tunemmona ikke ashoon gaacho nuggusho yeeruwaane tunaba ikke asho bi dane beeti gaachoone getona gaachona degiyon nogojo tuniyoona shafiroon kuphiyo qaawiye itone. Shiishonde dubbiye taate ndeeje kechinona Biltsiginne Paarti gatte koore gechi wulleeno doono Teklaabi Kebbadi booqo doona qelli gallaame daagge dego taatona tunaba maccoona keriyo hakkiyaane moyina'on iboommono ibaariyoona konomina bekke beeti aahena'on jeechoch wodde shaahechi shuunena'on gawaatona taatona macco kichebede woxxon wodiyona aaf kechiti pirogiraamoone itone. Ebino wodiyoye besheta nimmene uumiyena'ochi aawon jeechoona genje gooroch kuxiyacheemmi uumiye gawaatena'on bariqqiye qanna biichi beeti heeno woddoone itone. Shiishonde dubbiye genno nallefoona gurmaashe mooshe koore gechi wulleeno genne Baanchayo Wondimmi iyaatiye gooroch 2017 maarinatoch qelli gallaame dagge immi gawaato yehuma uuche balle gurmaashena'on ibaariyoona shaashehuma uuche balle macce kutina'on gachecho tuniyo hakkeete iti wulleeno gijjooch shaallimmona 16 miliyoone birewon taate kaazenoche echitotinono gettitone genne Baanchayi. Wulleeno daakkona Shiishonde dubbiyoch 2018 maarinatochiyochi gallaame qelli dagge gawaatiye yamo 12,450 gurmaasheena'on ibaariyoona 45,500 gallaame geejje deggi shuunena'on gawaatoona 18 miliyoone birewon taate kaazinoche echiyoch shuuniyemmone geta barootta dame muccoona miixe beetina'ona biye beetina'ochi atte kashoon echiyoch dame buushe pirogiraame kottiyono wulleeno yakkiritone. Yaate xooboch dubbiye yaabechina'o, tugge geejjechina'o, tugge shuune shaaddechina'o, gallaame qelli dege immechina'ona, gallaame qelli dagge teknike komitena'ona, menne komitena'ona dane qoodete getona, qihonnoch shakkito Shiishonde dubbiye taate daniye mooshe koore kexone. Xirahano wanno bashemmona gujje ministereno Dokter Abiy Ahmed ibaare taatena'ochi koce guttinne maaye shafire injochi qodiyoch wata gete tiqqe koce yaabechina'ona ihatiyon geddetona. Samuel Qoccitich daakko beeta. Tophiye gujjeraano Dokter Abiy Ahmed aagete maaye shafirona goye koce inde daayirektereno Qu Dongyunin bo koore kexoocha iibbiyona yibbaatiitone. Ibaare taatena'och koce maaye shafire injo bi kottem gooroch aagete maayona goye koce inde daayirektereno Qu Dongyunin waama diggona waatite getona bo ibaariye miidiye hee'oocha biriitone. Gujjeraano Dokter Abiy Ahmed maaye bushaarittinoon xiishiyoch giibeet qiicco inde moyo tuniita dabbii beeto tunoon malletetone. Gujjeraano daakkona aagete tiqqe goye umiye fando woye IFAD pirezidaanteno Alvaari Liiriina ihaatetone. Aagete tiqqe goye umiye pirezidaantenoon waama diggona waatite bo gallaame qaate wochoon beshitone. Aagete tiqqe goye umiye fando woye IFADi magge xugge beechina'on qoodiyecho tuniyo hakkim goye umiyoon dicciyoch bi heenoon kechii beto tunoon gujjeraano malletetone. Kuxiyaani maaye bushaarittinoon xiishiyona beemiinnoon shaddoch goroona ibaariyona shuune beet shuuno kuphiita dabbeemmone itone. Ebommono Tophiye gujjeraano Dokter Abiy Ahmed UNDP Afrike qaxene daayirektereeno Ahunna Eziakonwanin waama diggona waatite bo gallame qaate wochon beshitone. UNDP Afrike daqqona ubbin tiqqet umiyona diggittinon kuphi dabbiyoch ebommono kuphe yeshon halloch bi geddi bet qiicco worgan ikkimmone itone. Ebiye daakkona wottam gujjerano ibaare taatena'och koce hille inde koorechino tunet Amina J. Mahammedin bo koore kexocha iibbitone. Bo iibbit gooroch Afrikena bari aagete kuxina'och kuxiyaano ubbin tiqqetona baribare irtoona megiyan maayi shafire tachon daakka baribare mooshena'otoommoch gabinona ihaatetina'o tunoon malletetone. Tophiye giisheche qeminawe gub Addis Ababa katemocha giyem guttinne ibaare taatena'och koce maayi shafire inje qannayech bi tunona biich waayet emiroono biritone. Showe waanjet poolisina ayer hinne shaddiyon tachim goye shuunona ebommono maaye bushartinon xiishiyona tatet maayon maccoch shakkiyoch bi geddaabet qiiccoon kuphiya dabbiyabet tunon Tophiye gujjerano Dokter Abiy Ahmed xiishitone. Ogeet no dabbechinawot Kafi Televizhine kocoche saato bi daycha no giddatani nawo damba qachatush dabbet no shayt. Hanon yabona belacho belay tokka yagit echet no qannayna'o kamone tushafocha gon dabbemnawone. Gallam yagot naba.